Main. Pergi main-main. Ballang, sorry ka, Ballang. Mau ko ke mana lagi, Ballang? Ayo pergi ke Koko, di sawayya. Ai, panen, Ballang. Masa ada orang yang di Ballang? Mana teman yang lain? Cari dulu. Ajul! Ajul, ayo ke rumahna Bolong! Ajul! Iya, tunggu, tunggu, turun ini, tunggu. Ayo mi ke rumah Bolong. Oke, ayo. Ayo. Ballang, Ballang. Sana teman-teman ta semua. Ke sana lagi. Bolong! Ayo, Bolong. Boleh main ki? Ayo, Bolong. Ayo. Bolong. Main deh. Ayo deh. Ayo deh. Ballang, kita turun yuk. Ya. Ntar sini. Ya. Ayo, ayo.